Ira talifusögu ni'omasi'ö ba döi Yesu, u'owai ami fefu, ya'ahowu. Falukha ita zui ba gangerenua Basöbasö Dödö ba channel YouTube YKB Bahasa Nias andre. Ba fatua lö tabaso daroma li Lowalangi, si oföna da talau mangandrö, ta'andrö wa'abölö soroi Geheha, mangandrö ita. He Ama Lowalangima si so ba zorugo yaŵa, möiga mangandrö mangalulu tanö fönau zui ba wangandrö fanolo, fanuturu lala, ba wamalua famazewe taroma li Lowalangi soroi daroma li Lowalangi nibasoma andre. Öfahowu'ö göi So'aya mbanua Niha Keriso samondrongo YouTube YKB Bahasa Nias andre. Ya si tedou ira ba wamati, ya mofa'abölö ira ba wanörö lala dödöra wara sero ma'ökhö. Tologa So'aya, tuturu lala khöma Eheha Ni'amoni'ö, ba döimö no mangandröga, yaduhu. Ira ama, ina ba talifusö ni'omasi'ö ba döi Yesu, taroma li Lowalangi nibasoda, ba si tobali angerönuada ma'ökhö, tehalö ia moroi ba mbuku Renungan Wasiat. Ba si tobali tuho ya'ia da'ö, ya'odo mbiribirinia, ba no tobönö khögu da'ö. Börö da'ö da tabaso ia moroi ba gamabu'ula li si föföna, ya'ia da'ö ba Zura Zinunö 23, ba sia'a ni'angerönusida tabaso ia moroi ba ngawua si 1 me imane, "Lö fa'aombö dödö mbiribiri ba wanörö lalania. Me no faduhu dödönia khö gubalo sondrönia'ö ya'ia, da'e zi tobali amuata mbiribiri si sökhi andrö." Ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba döi Yesu. Biribiri andrö lö fa'abölö ba wamasaohagö lala wa'aurinia samösa. Fa'ahono lala wa'aurinia tenga manö moroi ba lala nitörönia, ha börö zondrönia'ö lala wa'aurinia andrö. Biribiri andrö, heŵa'ae lö i'ila lalania, asala i'ila haniha zondrönia'ö ya'ia ba lala döröwania, ba fao ira, ba mowaöwaö ira. Ama ina ba ni'omasi'ö ba khö Yesu, fa'asökhi zura ni'amoni'ö andre oroma khöda, tenga ha ba nifaehagönia me iŵa'ö Yehowa gubalogu. Ba hiza göi i'oroma'ö khöda hewisa gamuata mbiribiri. Ya'ia banua Niha Keriso andrö no amaedola mbiribiri föna zondrönia'ö ya'ira. Amuata mbiribiri si sökhi andrö, ya'ia da'ö si föföna. Ifaduhu'ö wa ha khö Lowalangi manötöna ia, si mane niŵa'ö daroma li Lowalangi ba ngawua si 1 irugi ngawua si 2. Tebai manö te'orifi mbiribiri na lö hadöi kubalonia. Tebai auri samösa mbiribiri, ha sambalö ibaloi gubalo, ba awena möi mangalui ndru'u ba idanö soguna khö mbiribiri andrö. Si mendrua ya'ia da'ö, folo'ö ba fa'afaduhu dödö, si mane niŵa'önia ba ngawua si 3 irugi zi 4. Biribiri si sökhi ha sambalö wa nidönia'ö ba itema wanuturu lala soroi khö gubalo. He itörö lumö wa'amate, sahono tödö ia börö me so gubalo ba ngaenia. Ira talifusö ni'omasi'ö ba khö Yesu. Si tölunia ya'ia da'ö, mangandrö saohagölö ba ngawalö wa'ahakhö dödö ba fa'omasi soroi gubalo. Si mane niŵa'ö ba ngawua si 5 irugi zi 6. Biribiri si sökhi ha sambalö wa itörö-törö tödönia wa'omasi ba fa'asökhi gubalonia. Ba ha sambalö alua wangandrö saohagölö ba wa'aurinia. Lö khönia fa'ombö dödö, ba lö olifu ia ngawalö gamuata si sökhi nifalua gubalonia andrö. Hewisa göi wa'aurida ya'ita banua Niha Keriso. Me Yehowa gubalo si sökhi ba wa'aurida, hadia wanema'öda göi na mane da'ö ia ba wa'aurida? Hewisa wanema'öda fa'omasi Lowalangi andrö khöda? Hadia tatema'ö ia ba wanguma'ö, ya'odo ba no biribiri si sökhi khö Lowalangi? Ha irugi da'ö gangerenuada, ba tafuli talau mangandrö. He So'aya, ya'ugö gubalo si sökhi ba wa'aurima, ba no biribiriu ndra'aga. Bologö dödöu khöma So'aya na itaria so gamuatama si sökhi, si lö sökhi, si lö faudu ba zomasi Lowalangi. Fahaö ndra'aga ba wolo'ö fanuturu lala moroi khö gubalo andrö. Ya tobali ndra'aga biribiri si sökhi, solo'ö li gubalo andrö. Tologa So'aya ba wamalua taroma li Lowalangi. Ba döi Yesu no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Ha irugi da'e gangerenuada ma'ökhö, ba böi olifu ita like, subscribe, bagikan, ba tohugö wanuriaigö ba niha sato tanö bö'ö. Na no öfalua zi manö, ba no öhalö halöwöu si fao YKB ba wanuriaigö turia somuso dödö. Ya mufahowu'ö ita Lowalangi, saohagölö, ya'ahowu.